ولا هنا، أيوه. الصوت أبو الأمير. ياخذوه ويقدموا خلاص، روح، الله يسهل عليك. ماشي يا داوود. يلا يا ولاد، لموا ورا، كله قلب بعض. سيبه سيبه، اتفرج عليك إنت كله. عند الخيام. والله مشكلة. يعني شوفوا لنا، حطوا لنا عدسة هدية. صابر. صابر معاه. كل هاتنا يبنى 400. الزلمة هذا واحد يقعد هنا يستخدمه ولا هنا، ولا مقدم ولا بنقدم. طب يدينا إياه من المقعد. طيب. يلا، عجبك؟ الحقيقة اللي ماسكين القرار هذول. اليوم إن شاء الله حيكون يوم أسود إن شاء الله عليهم، ودمار عليهم إن شاء رب العالمين إن شاء الله. مش خايفين من تهديدات الاحتلال؟ لا، مش خايفين، إحنا شعب بنخافش، لأنه إحنا شعب على حق، بنخافش، بنخافش. على القدس رايحين شهداء بالملايين، على القدس رايحين شهداء بالملايين. اليوم إن شاء رب العالمين هنثبت لترامب. أول شيء نجدد العهد مع الله، ثم مع شعبنا الكريم، بعدين ثم مع حكومتنا الباسلة، إن شاء الله كلنا، ثم مع المجاهدين والشهداء والجرحى، وثم المليونية اليوم إن شاء الله جكارة في ترامب.